بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاه، اما بعد۔ عزیزاں، اللہ رب العزت کرا من دعا ایں کہ مئے روچگیاں، مئے قرآن وانگاں، مئے قیام اللہ رب العزت قبول بکنتے و مارا مزید توفیق اللہ رب العزت بدا۔ عزیزاں، اے مبارکیں ماہ ءَ چونکہ امام شافعی ءِ سیرہ ءِ تہا اتکا، ترجمہ ءِ تہا اتکا کہ امام شافعی ءَ اے ماہ ءَ 60 چکر ءَ قرآن در برتا۔ و اے 60 ایں چکر نماز ءِ وانگ ءِ، نماز ءِ تلاوت ءِ حساب نہ کتگ انت۔ بے نماز ءِ تلاوتاں 60 چکر ءَ قرآنے در برتا۔ و ماہ رمضان ءَ قرآن نازل بیتا، قرآن ءِ ماہ ایں۔ گڑا پرچا ما عزیزاں ہما مسیت ءَ پٹیں کہ تراویح وانی، قیام اللیل وانی کہ جلدی ہلاس کاں؟ پرچا ما پٹیں کہ پلاں مسیت جلدی ہلاس کاں؟ پرچا ما پٹیں کہ اے ملا تیزتریں، آ سلوتریں؟ زانا ہمینچو اللہ رب العزت قرآن گرانیں مئے سرا کہ ما جلدی، ما بلوٹ کہ مئے سرا بچٹی۔ و ما چچو وانتا اے ماہ تہا، مرچیگیں روچا چچو گوستا رمضان ءَ چے و چچو بچتا، چچو تو قرآن ءَ جز چچو وانتا، تو قرآن در برتا، گڑا ترا مبارک ببا۔ گیشتر تو مزید توفیق اللہ رب العزت کرا چہ بلوٹ۔ اگہ تو یک دو جز وانتا، گڑا ہمت بکن، تو ہست و سلامت ئے و ما ہستیں۔ گڑا ہمت بکن عزیزاں کہ ما نزانیں کہ دیم رمضان ءَ بریں ما اے سرزمین ءِ سرا بیں یا چیرا بیں۔ عزیزاں، اے حدیث ہم امام صحابی الجلیل انس بن مالک ءِ روایتا چی ایں۔ انس بن مالک ءَ اے حدیث روایت کتا زید بن ثابتا چے کہ زید بن ثابت ءَ فرمائتا، تسحرنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ما سحور کتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ءِ ہمبراہیا۔ ثم قام الی الصلاة، سحور ءَ رند گڑا پاد اتکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز واسطہ۔ اش مطلب ایں کہ وہد کم ہو بیتا۔ و سنت ہم ہمشیں کہ ما سحورا شپ ءِ آخری وہدا بکنیں۔ باز مردم انی غلط کننت عزیزاں، 10 بجا، 11 بجا یا 12 بجا دیرا تک نشتگاں، سحور کننت و وپساں، پدا بانگا رند پاد کاینت۔ ایشاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم مطابق ہم نشتاں و یک سنتی ہم ضائع کو و اے برکت کہ سحور تہا ایں، اے برکت ہوں ایشاں نرسیتیں۔ و سنت خلاف ایں عزیزاں۔ گڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گما زید بن ثابت گوشی کہ ما سحور کو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاد اتک نماز واسطہ۔ گڑا انس بن مالک قال، انس قلت لزید، جست کتی زید بن ثابتا، انس بن مالک زید بن ثابت جست کو کہ کم کان بین الاذان والسحور، چچو وہد بیتا بانگے و سحور درمیانا؟ گڑا جواب اش بکن عزیز۔ قال قدر خمسین آیہ۔ ماہ، قرآن ماہ، و آیانی سجہ زندگی صحابہ ان قرآن گوما بیتا۔ گوشت کہ 50 آیت تقریباً ایشان دوئینان سحور و بانگ درمیانہ بیتا۔ گڑا ہمینچو آ قرآن گوما ہور بیتگاں۔ مرچی ما کجائیں قرآن، کجائیں عزیزاں، اے جوابا تو وتارا بدے۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.